ରାଧେ ରାଧେ, ଜୟ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ, ସର୍ବମଙ୍ଗଳମୟ ହରି, ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କର ମଙ୍ଗଳ କରୁନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲକି ରଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଆଜି ଘରେ ଥିବା ଜିନିଷ ସାଦା ସିମ୍ପଲ୍ କେନ୍ତା ଚାଟ୍ ବନେଇ ଖାଉଛୁଁ। ବେଶୀ ସାମାନ କିଛି ନାଇଁ ପଡ଼ି, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥିଲା। ହେଟା ଚନା ତରକାରୀ କରିଥିଲି କାଲି ରାତିରେ, ବଳିଥିଲା, ହେଟାକୁ ହିଁ ଚାଟ୍ କରି ଖାଇଦଉଛୁ ଆମେ। ଦେଖୁନ୍, ହେଟା ପିଆଜ ଆଉ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା କାଟି ଦେଇଛି ଆଉ ଦେଇ ଦଉଛେ ଏଇଟା ଟିକେ ଟିକେ। ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ କରି ଆସୁଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଫୁଲ୍ ୱାଚ୍ କରୁନ୍, ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିଦଉନ୍ ଆଉ ଭଲକି ଦେଖୁନ୍ ଟିକେ। ଦେଖୁନ୍, ଘରେ ଯେନ୍ଟା ଥିଲା ସେଇଟାରେ, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥିଲା। ଛୋଟ ପତଳା ପତଳା ନିମ୍କି ଥିଲା ହେଟା, ଧନିଆ ପତ୍ର ବି ନାଇଁ ଥାଇ, ଛୋଟ ନିମ୍କି ଥିଲା ହେଟା। ଦେଇ ଦଉଛେ। ଆମେ ତ ଦୁଇ ଜଣ ଅଛୁଁ, ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ଲାଗି ପୁରା ବାହାର କରି ଦଉଛେ ଏଟା। ଆଉ ତାପରେ ଏଟା ଧନିଆ ପତ୍ର, ପିଆଜ ଯାହା ଥିଲା ହେଟା ଦେଇ ଦଉଛେ ସବୁ ଯାକ। ଆଉ କଳା ଲୁଣ ଦେଲି ହେଟା। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଚାଟ୍ ମସଲା। ଚାଟ୍ ମସଲା ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇଦେମି। କିଛି ନାଇଁ ଥିଲା, ଦହି ବି ନାଇଁ ଦେଇ, ଖାଲି ମିଠା ଚଟଣି କରିକି ଦେଇଛି। ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମିଠା ଚଟଣି କରିଛି ଆଉ ଦେଇଛି, ହେଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା। ଏଇଟା ହଉଛି ଆମଚୁର ପାଉଡ଼ର। ସବୁ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇଦେଇଛି, ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଥିଲା। ବେଶୀ ବେଶୀ ନାଇଁ ଦେଇ। ଲେମ୍ବୁ ନାଇଁ ଦେଇ, ଆମଚୁର ପାଉଡ଼ର ଦେଇଛି, ହେଥିରେ ଲେମ୍ବୁ ନାଇଁ ଦେଲି, ଦହି ବି ନାଇଁ ଦେଇ। ଆଉ ମିଠା ଚଟଣିଟା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ବନାଲି ଆଉ ଦେଇଛି। ମୁଇଁ କଲର୍ ଫଲର୍ କିଛି ନାଇଁ ଦିଏ, ହେଥିଲାଗି ମିଠା ଚଟଣିରେ କଲର୍ ନାଇଁ ଆସି, କିନ୍ତୁ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା। କଲର୍, କେନ୍ସିଥି କଲର୍ ନାଇଁ ଦିଏ ମୁଇଁ, ସାଦା ସିମ୍ପଲ୍ ସବୁ ବନାସି। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ, ଦିସ୍ବାରଟା ଯେତ୍କି ଭଲ୍ ନାଇସୁ, ଟେଷ୍ଟଟା ହେତ୍କି ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ଏଟା ହେଇଗଲା ନା, ଦୁଇ ଜଣ ଯାକ ଆମେ ଖାଇମୁ ଇହାଦେ। ଆପଣମାନେ କରି ଖାଇ ଦେଖ୍ବେ, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ଯେ କମେଣ୍ଟ କରବେ।